Zŏcnŏ starecka Zofija a fligry. Wiycie, bez cołke lato toch ci mioł tuplowano utropa. Rōz, iże była latoś tako stopierōńsko hica jak we Africe, choby Klara wisiała na szpagacie blank przi ziymi i grzoła nikej halbecka, co jŏ gŏdōm halbecka, cołki liter starzikowego bimbru, a ku tymu ludzie, fto wypokopiōł, naôbkoło we zegrodkach ôd rozwidnioka aże do pōłnocki szkwiyrcōm te moderne ôd poruch lot grille. I wiycie, moje wy roztōmiyłe, chnetki by mie pierōn szczelił, kejch usłyszoł ôd jednego mōndroka we telewizyji, iże na te nasze zegrodkowe grille naisto nojlepszyjszo mo być argentyńsko lynda, argentyńsko polędwica. A nasze pampōnie sztyjc wadzōm sie ô jakiejś ich dopłaty. Możno skuli tego, iże jakiś ich klugszajser reklamieruje argentyńsko ôwiyndzina. No ale możno niy byda dzisiej za tela jamrowoł i wajōł, bo spōmnieli mi sie, niy poradzã zmiarkować po jakimu, dwa amerikońske braciki, Orville i Wilbur Wright, kere 112 lot tymu nazŏd przefurgli wnet kilomejter na maszynie, ftoro zdziebko była ino do dzisiejszego fligra podano. Ône już skorzij napoczli markierować, że furgajōm, ale dopiyro we tym 1903 roku pofurgli piyrszy rŏz na richtig. A terŏzki styknie ô szaroku, abo niyskoro we nocy kuknōńć na niebo, coby ujrzić te naisto dupne fligry, kere ze naszych Pyrzowic startujōm abo tam landujōm, a ftore terŏzki mogōm i bali naôkoło świata furgać. A jŏ sie siedzã przi tym kōmputrze, na kerym pisza te wszyjske klachy do radioka i po plecyskach ino Klara szykownie mie grzeje, bez tyn reszt liści, corŏzki barzij żōłtych, brōnotnych, ze strōmōw, kere jeszcze do ôstatka niy wyszli, sam u nŏs we Chorzowie. Liście, listecki, wiela by sam szło terŏzki gryfnego napisać. Spōmnioł mi sie ale taki anglicki Angliber Paul Johnson, kery bōł ci rŏz pedzioł take słōwecka. Starzejąc się, stajemy się podobni do jesiennych liści. Nasza starość nie przynosi jednak estetycznej rekompensaty, jaką u schyłku życia otrzymuje liść. Oznacza wyłącznie szarzenie, wymywanie wszelkich kolorów, a pojawiającym się na skórze plamom daleko do szaleństwa słonecznych barw. Są ciemne, brzydkie i zwiastują zagrożenie. Naisto i ludzie, i strōmy sōm mode i drab grajzejōm, a mało fto gawcy, iże tak te listecki na strōmach zeżōłknōm, ślecōm, tak i my wartko sie ze tego możno niy nojgryfniejszego ze światōw stracymy, a jednako i nŏs na smyntorzu, i listecki ze tych szykownych na wiesna drzewek śniyg zasuje i tela bydōm insi i ô nŏs, i ô tych liściach pamiyntać. A gŏdōm ô tym skuli tego, iże ōńskigo tydnia pochowali sie tam u nŏs na kyrchowie przi Józefce starŏ Zofija. Była ci ōna 98 lot starŏ i bezmać bŏczała, kej te piyrsze fligry napoczli Pōnbōczka na tym niebie szterować. I naisto wteda niy fligry jeji po gowie łamzili, ino sam te nasze ślōnske żywobycie. Wiela miała dziecek, znōm ino jedna cera, eźli miała wnuki, eźli niy, no ale na zicher gawcyła ci kejsik ôczami dziecka, kej to jeji ôjce, starziki szli do powstaniŏ, a możno tyż i tak było, co jedyn ujek bōł przi powstańcach, a drugi zaś przi niymieckich wojŏkach, a strzilali do sia ze tych swojich giwerōw pod Annabergym abo kaj indzij. Tak naisto sam u nŏs było. Niy znŏłech ci jōm blank dobrze, ale niy ô to sie ôzłazi. Tela, co możno i werciło sie jōm znać, wlyź na klachy dō nij, posuchać, co tyż mo do pedzyniŏ, co tyż ô tym naszym świecie medykuje. Myślã, że dobro była. A dobre ludzie sie pierōnym gibko tracōm, a z nimi nasze gryfne zwyki, naszŏ szykowno gŏdka, słowa, słowecka, kere już sie niy spōminŏ, ô kerych sie już niy bŏczy. I wszyjske my wiymy, iże take ludzie to szac, to szkarb, kery chce sie sam do takich starych staroszkōw pōjś, zicnōńć na zofie, na maluśkich zegōwkach, abo na ryczce przi kachloku, abo kuchyniannym żeleźnioku i suchać tego jeji beraniŏ, tego wszyjskigo, co bez te cołke u nich utropiōne życie nasztaplowało, co te ôczy, kere już ani ślimtać niy poradzōm, widzieli bez tych wnet 100 lot. Coby tego niy przepōmnieć, niy zaciepać klamotami, ze kerych tego już żodyn na wiyrch niy wywlece i do porzōndku niy skludzi. Chce sie naisto, chciałoby sie. Tela ino, co na 99 procyntōw niy pōdymy do tych ludzi, niy znojdymy zdziebko czasu dlō nich, cierpliwości, abo razinko jakosik nogło robota, bo dziecka szterujōm, bo możno jakiś ich fajer we familii, bo tak po prowdzie to sie blank niy chce dzisiej, idzie ôstawić to na jutro, abo na prziszły tydziyń, bo tak ciynżko ta dupa ze kanapy już sztreknōńć, niy, coby blank zaboczyć, ino ôstawić na niyskorzij, na juzaś, na świyntego nigdy. I dopiyro gloki, zwōny Józefki, abo inkszego kościoła, kere zaglingajōm przi pogrzebie, dajōm skŏzać, co już na wszysko je za niyskoro. Przeca to znocie, pra? A ino naszo zepsiało służba zdrowia, tyn cołki ZUS i fto tam jeszcze majōm jedna utropa mynij, a ino na wertiko ôstanōm ôstatnie recepty, na kere niy było już we portmaneju złociakōw, wyglancowany palcōma rōżaniec, ôbrozek Przenojświyntszyj Paniynki abo świyntego Józefa ze ôstatnij kolyndy. A te listka, kere ślatujōm po cichuśku, po lekuśku, choby nojlekszyjszŏ pierzina zasujōm tyn świyży grōb. Listka ślatujōm corŏzki barzij, podzim. Niyskorzij zima i wiesna. Rajcujymy choby nojynte ô latośnym welōnku, ale pod wilcŏ styrcymy i nadymōmy sie choby purchōwka. My, 38-milionowŏ Polska, we progu, we siyni tyj Unii. Piyńdzy corŏzki mynij, gruby a werki ciyngiym zawiyrajōm, a te we Warszawie już ci sie fest roztopiyrzajōm, fto tyż ci tam sie za beamtra do tyj Brukseli chyci. Mo taki istny jako szkoła eźli niy mo, bele sie wryć do raje. Przeca terŏzki bele briftreger może być dyrektorym. Bele handlyrz ze naszyj barski przepiyro ludziōm, co i jak majōm myśleć. We nojbliższym welōnku bydymy wybiyrać roztōmajtych rukorzy, guliktaucherōw, szwajserōw i taki je. Rachuje sie ino to, jak poradzi sie tyn istny roztopiyrzać, jaki je frechowny, jak poradzi pycholym wybrzesknōńć, już ô sia gŏdo, co z niego dupny polityk. Gołodupiec, kery sie musi do grodka prziflostrować i ćkać, choby kormik abo maciora. No ale szlus ze politykōm. Lepszyjsze ôd polityki je zbiyranie grzibōw, bo chociŏż sie jako gadōwa nojdzie, to idzie jōm i świekrze na wieczerzŏ ze jajcami uparszczyć, a tak mynij zaszkodzi nikej polityka. Ojgyn z Pnioku.